ዝሪኦ እናተዝክረኩም ናኹይ ጉዳይ ኣካ ቀንዳይ በይ ኣቕበፀ ምውዳይ ኣርካናተይ ኣርካናት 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 ጀጋኑ ሰብ ቃልሲ ንዓኹም ዘይትዝክር ንዓኹም ዘይትቃለስ ትርፈኒ ነብሲ። መሊስናኩም ኣለና። ሓንቲ ናይ መወዳእታን ሕቶ እያ ተሪፋህና ዘላ። ኦሬታ ነዊሕ ኢሉ ፕሮግራም ሎማዓንቲ። ከይፋጥና ናይ መወዳእታ ሕቶይ፣ ኣብዚ ቃልሲ ናይ ደለይቲ ፍትሒ ኣብ ፖለቲካዊ ወይ ማሕበራዊ ወይ ከዓ ካልእ መዳያት ደቂ ኣንስትዮ ከምቲ ዝግባእ ንኸይሳተፋ ዝዕንቅፁ ነገራት እንታይ እዮም? ተመክሮኺ ኣብ ግምት ብምእታው ብኸመይ ክተሓዙ ወይ ከዓ ክፍትሑ ይግባእ ትብሊ ትብል ሕቶ እያ። ናባኸ ከብላ። ኣብዚኣ ሕቶ እዚኣ ከም ተመክሮይ እቲ ኣኼባታት ምንውሑ ኣሎ። ሓደ ግዜ ናይ ግዜ ኩነታት ክኸውን ይኽእል። ሓደ ሓደ ግዜ እውን እቲ ምስቲ ዝኸይድ ኢሹስ ክኸውን ይኽእል። ድሓር ነተን ደይሳተፋ ከዓኒ ንምንታይ እየን ደይሳተፋ ዘለዋ፣ እተን ዝቆማ ማሕበራት እውን ስለምንታይ እየን ደይሳተፋ ከዓኒ ኣፕሮች ገይሩ፣ ጎስጓስ ገይሩ ኣፕሮች ዝገብረን የድሊ ማለት እዩ። ነተን ምስኦም ዝሰርሓ ዘለዋ ከዓኒ እንድሕር ኣብቲ ተሳትፎ ማለት ኣብቲ ዝገብረኦ ዘለዋ ስርሕታት ግደ ተዋሂብወን ከም ፍሉይ ኣጀንዳ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ዝን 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 ክንገብር ኣለና፣ ከም ኢሹ እውን ሓቢሩ ብምንታይ ንፍትሓዮ ኢሉ እቲ ዘሎ ኦርጋናይዜሽን እንድሕር ዘይተመያይጥሉ፣ ከም ትሑዝ ጥራሕ እንድሕር ወሲድዎ፣ ከም ትሑዝ ማለት ደሓን ኣብ ዝበልናየን ኣዋፃእ፣ ኣብ ዝበልናየን ከዋፃ፣ ናብ ሓግዛና ዝበልናየን ክሓግዛና ኣይን ኢሎም እንድሕር ጥራሕ ቢሎም፣ ማለት እቲ ናተን ሮል ክሊር ከይገበሩ፣ ናተን ፓርቲሲፐሽን ክሊር ከይገበሩ እንድሕር ቀሪቦም ከዓኒ እንታይ እዚ እውን ክኸውን ይኽእል ይብል በቲ ግምተይ እዚ። ነተን ዝሳተፋ ዘለዋ ከዓኒ እቲ ከም ዝበልኩሞ ሕጂ ኣብ ስኒት እንድሕር ሮል ናተን ልሉይ ኮይኑ፣ ኣብቲ ዝፃወታሉ ግደታት ክስታይ እንድሕር ኮይኑ፣ ኣብ ዝርከባሉ ድዩ፣ ኣብ ክገብረኦ ዝኽእላ ድዩ፣ ኣብ ዓቕምታተን ብዘለዎ ድዩ፣ እዚታት እንድሕር ዝልለይ ኮይኑ ዝሪኦ ኮይኑ እንድሕር ዓጊበን ክቕፅልኦ ይኽእላ ማለት እዩ። በዚ ሕጂ ዘሎ በዚ ነሳላ ቴክኖሎጂን ካልእን ሕጂ ቁርብ ኣብዚ ቀረባ እዋን ደቂ ኣንስትዮ ወላ ነዘን ድሒረን ዝመፃ ይኹና ወላ ተን ቀደም እውን ዳርጋ ገዲፈንኦ ዝነበራ ቁርብ ይቀላቀላ ኣለዋ፣ ክሳተፋ ድልየት ዘሎ ይመስል። ከምኡውን መንእስያት ሕጂ ይሳተፋ ኣለዋ፣ ድልየት ዘሎ ይመስል። ሕጂ ነዚ ስኒ ከመይ ጌርካ ኢኻ ከም ዝህፍትም ትገብሮ እንታይ እዩ? ወላ በቲ ናቱ ኢንተረስት፣ በቲ ናቱ ዝመስሎ ኢንተረስት ነቲ ሰብ ስኒ በቲ ዝተፈላለየ ሕጂ እቲ ማሕበር ይደልዮን እንድሕር ኮይኑ፣ ናብቲ ማሕበር መፂአን፣ ናብቲ ማለት ኣብቲ ቦታ መፂአን ምስኡ ክእከባን ሴሚናር ክኸዳን እዚ ጥራሕ ደይኮነ፣ ኣብቲ ዘለውኦ ቦታ ኮይነን፣ ኣብነት ኣብ ገዝአን ዝራኸባሉ ጉጅለ እንድሕር ኣለወን ኮይኑ፣ ኣብ ከምቲ ዝተባህለ ኣብቲ ናይ ኣምልኾት ቦታታት ከይደን ሓደ ነገር ዝገብርኦ እንተልዩ ብኡ ዝራኸባ፣ እተን ናብ ቀረባ ዝራኸባ እዚ ናብቲ ካልእ ኦርጋናይዜሽንስ ንብሎ ዘለና ካልእ ኦርጋናይዜሽንስ እውን ብከመይ ክሳተፋ ይኽእላ እቲ ኣፕሮች እውን ከድሊ እዩ ማለት እዩ። እንተ ደኣኒ ኣብ ዝደለናየን ንፅውዐን ኣብ እቲ ካልእ እቲ ኣብ ካልእ እዋን ከዓኒ ከምዘይናህና ንሪኦ ኮይና ኣሸጋሪ ክኸውን እዩ። ኣብቲ ኣብነት ሕጂ ዝብል ድሕር ንሕና እንድሕር ብሓደ ንሰርሕ ነርና፣ እቲ መጀመርያ ኣብቲ ሓደ ግዜ ዝሰራሕናሉ እዋን ዝራኸበና ዕላማ ንነዊሕ እዩ ዝሕዘና ንነዊሕ። ሕጂ ንኣብነት ኣብ ማሕበር ደቂ ኣንስትዮ ኤርትራ ዝነበርና ድሕሪኡ ፋሕፋሕ ምስ በልና ኣብ ዝተፈላለየ ውድባት ወላ ዝምባሌ እንተነበረና ግን ኦፍ ኮርስ መጀመርያ እቲ ከመይ ጌርና ነቲ ናብራና ኣብ ንቡር ንመልሶ ማለት እዩ፣ ኩለን ኣብ ስራሕ፣ ስድረአን ምርዳእ፣ ሓዳረን ምግባር ኣብዚታት ኢና ነርና። ምናልባት ወላ ኣብ ፖለቲካውን ኣብ ካልእ ናይ ቮሉንተር ስራሓት እንተተሳተፍና ክንወፅእ ከለና ሕጂ ምናልባት ዝተፈላለየ መርገፅ ነይሩና ክኸውን ይኽእል ግን ነዚ ከም እቲ መፈላለይና ኣይንዝክሮን ኢና። ሕጂ ክንራኸብ ከለና እቲ መጀመርያ እቲ ብሓባር ኮይና ዝገበርናዮ ንዑ ኢና ሰለብሬት ንገብር፣ ንዑ ኢና ንንእድ፣ ንዑ ኢና ንረዳዳእ። ሕጂ ኣብዚ ዘለናዮ ኣብ ወፃኢ፣ ብፍላይ ኣብ ዳያስፖራ ኮይና፣ እቲአን ደቂ ኣንስትዮ ወላ ኢሹ ቤዝ ማለት፣ ኢሹ ቤዝ ማለት እንታይ እዩ? እተን ደቂ ኣንስትዮ ሕጂ ስኒ ብዛዕባ ናይ እሱራት ደቂ ኣንስትዮ ኢና ንግደስ፣ ወይ እውን ብዛዕባ ናይ ስደተኛታት ክመፁ ከለዉ ንዕኦም ናይ ምሕጋዝ ኢና ንደሊ። ሕጂ ኣብቲ ማሕበራት ምስ ኣተዋ ማለት እዩ፣ እቲ ማሕበር ደገልግሎ ኣብኡ ምስ ኣተዋ፣ እቲ ነተን ዘገድሰንን ስራሕ ዝኾነንን ናተን ኢንተረስት ዘለዎ ሌላ ኣለልዩ ናብቲ ፍትሒ ክንመፅእ እንተኮይንና ብዙሕ ሽግራት እንዳፈታሕና ኢና ናብኡ ንበፅሕ። ነዚታት ኦርጋናይዝ ክገብራሉ ዝኽእላ መዳያት ክህሉ ይኽእል። ግን ኣነ ቁሩብ ኣብዚ ቀረባ እዋን ዝተዓዘብክዎ ካብቲ ቅድም ዝነበረ ብዙሓት ይመፃ ኣለዋ፣ ይእከባ ኣለዋ፣ ሰሚናራት ይግበር ኣሎ። ሆፕፉሊ እዚ እንዳዓበየ ክኸይድ። እተን ናብዚታት ዝሰርሓ ዘለዋ ብጣዕሚ እየ ዘመስግነን። ቢሃፍቲ ማለት ክሰርሓ ክቕፅልኦ ኣለወን፣ ክተባብዓ ኣለወን። በቲ ቁፅሪ ዘይኮነ በቲ ዓይነት ተቢለን ነተን ካልኦት እውን እንውስኸሉ፣ እንድምረሉ፣ ማለት እንእክበሉ፣ ብዙሓት እቲ ዝምዕብለሉ ዝዓብየሉ መንገዲ ክረክብ ከዓኒ ተስፋ ገብር። ምትብባዕ ጥራሕ እዩ ክስታይ። ራይ፣ ይቐኔልና ፋጥማ። ዶክተር ኢብራሂም ከ ብኸመይ ትሪኣ እዛ? እቲኣ ሕቶ ደቂ ኣንስትዮ ኣብቲ ናይ መስርሕ ንኸይሳተፋ ሓንቂፅወን ዘሎስ እንታይ እዩ? ሕጂ ደለይቲ ፍትሒ ክንብል ከለና ፖለቲካዊ ጥራይ ማለትና ኣይኮነን። እንተሎ ማሕበራዊ፣ እንተሎ ኢኮኖሚያዊ ማለትና እዩ። ኩሉ ሙሉ እዩ። ጥራሕ ፖለቲካ ማለት ኣይኮነን። ከምዚ ፋጥማ ክትብሎ ዝፀናሐት ኣብ ደቂ ኣንስትዮ ተሳትፎ ዓብዪ ለውጢ ንርኢ ኣለና። ብጣዕሚ ከምቲ ካብ ቅድሚ ሕጂ ዝነበረ ኣፀቢቑ እዩ ለውጢ ዘለዎ። ስለዚ እዚ ከዓ ዘተባብዕ እዩ። ሕጂ ደቂ ኣንስትዮ ክንብል ከለና ክንፈልየን ዘለና ነገር ኣሎ። ደቂ ኣንስትዮ ኣለዋ ኣብ ደገ ከምዘን ደቅና ማለት እዩ፣ ብናይ ካልእ ቋንቋ ዓብየን፣ ብናይ ካልእ ቋንቋ ተማሂረን ምሳሌ፣ እዚአን በይነን እየን። ብዛዕባ እዚአን ኣይኮናን ሕጂ ዝዛረብ ዘለና፣ ምክንያቱ ምስኣተን ምዝራብ ፍሉይ ቋንቋ እውን ከድልየና እዩ። በቲ ሰብ ዝርድኦ ቋንቋ ተዛሪብካ እዩ ብዙሕ ግዜ ክትረዳዳእ ትኽእል። ስለዚ እሳተን ብዝመልክኦ ቋንቋ ከይተዛረብካ ምሳና ዘይተሳተፍክን ክትብለን ኣይትኽእልን። እቲ ናተን ፅቡቕ እንታይ እዩ፧ ኣብቲ ዘለዎ ዓዲ ይሳተፋ እየን፣ ምስቶም ኤርትራውያን ጥራሕ እንደ ይሳተፋ። ስለዚ ምስ ኤርትራውያን እንደ የሳትፈን በይኑ ርእሲ እዩ፣ ካልእ መዓልቲ ክንዛረበሉ። ንሕና ንብል ዘለና ግን መብዛሕተን ናይ ሃገርና ባህሊ ዘለወን፣ ናይ ሃገርና ቋንቋ ዝመልካ፣ ምስቲ ኩነታት ናይ ሃገርና ቅርብ ዝበለ ዝምድና ዘለዎን ሲ ንምንታይ እየን ደይመፃ እንተደኣ ኢልና፣ ሓደ ሰለስተ ኣርባዕተ ምኽንያታት ክንጠቅስ ንኽእል ኢና። ቀዳመይቲ ምኽንያታት እንታይ ኢለ ነይረ፧ ዝኾነት ጓል ኣንስተይቲ ወዲ ተባዕታይ ስደተኛ ከይዱ ምስ ኮነ ክዝክራ ዘለዎ ነገር ሓንቲ ላ ክመሃራ ዘለዎ፣ ንስኻ እንታይ ትበሃል፣ ኣብ ዝግባእ ቦታ ዝግባእ ነገራት ክገብር ከም ዘለዎ፣ ኣብ ዝግባእ ቦታ ዝግባእ ነገራት ንክገብር፣ ኣብ ዝግባእ ቦታ ዝግባእ ዘረባ ንክዛረብ ዝሕግዝዎ እንታይ እዮም ኢለ ገሊፀ ነይረ። ዝዝክሩ እንተ ኮንኩም ኣብ መጀመርያ እንታይ ኢለ፧ ካብ ገዝኡ፣ ካብ ኮሚኒቲ፣ ካብ ዕቁብ፣ ካብ ጀምዕያ፣ ካብ ቤተክርስትያን፣ ካብ መሓዙቱ ክረክብ ይኽእል ኢልና። ስለዚ እዚአን ንብለን ዘለና ኮሚኒቲ፣ ዕቁብ፣ ጀምዕያ፣ ቤተክርስትያን፣ መስጊድ፣ እዚአን ባዕለን መተባብዒ ክኾን ኣለወን። እዚአን ግን ኩሉ ሻብ ነተን ደቂ ኣንስትዮ ናብ ፖለቲካ ኣይትኺዳ ኢላ እያ ትምህረን፣ ወይ ብግልፂ ወይ ከዓ ከምዚ ኣዕራብ ዝብልዎ هكذا فهم ዝብልዎ። ኣይትግበር ደይበልካዮ ከለኻሲ ብተዘዋዋሪ ግን ኣይትግበር ዝዓይነቱ ትምህርቲ እየን ዝመሃራ ኣብዘን ኮሚኒቲ እዚአን ናትና። ስለዚ ናብቲ ኮሚኒቲ ከይደን ንክሳተፋ ኣይደፋፍኣን እየን። ስለዚ ዕቁብና፣ ጀምዕያና፣ ቤተክርስትያንና ከተባብዐን ኣለዎ። ኣብኡ ከይደን እየን ዝመሃራ። ኣብ መጨረሻ ከዓ ዓደን እዩ። ሓንቲ እዚኣ እያ። ካልኣይቲ ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮና ብዝተፈላለየ ምክንያታት ናይ ስኪል፣ ናይ ክእለትን ናይ ኣፍልጦን ፀገም ዘለዎም ክህልዎ ከላ ብዝተፈላለየ ምክንያታት። ሰብ ከዓ እንተ ዓቕሚ ዘይብሉ፣ እንተ ፍልጠት ዘይብሉ፣ ኮንፊደንስ ናቱ ወይ ከዓ ነብሰ ተኣማንነት ናቱ ከዓ ይወድቕ። ስለዚ ካልኣይቲ ምክንያት እቲ ዝድለ ትምህርቲ ኢልና። ትምህርቲ ኣብዞም ኮሚኒቲ እውን ክመሃራ ክእላ እየን ማለት እዩ። እታ ንእሽተይ ትምህርቲ ካልእ ከዓ ብቕዓት እዩ ወይ ከዓ ዓቕሚ። እዚአን እንተዘይብለን እቲ ሰልፍ ኮንፊደንስ ዝበሃል ወይ ከዓ ነብሰ ተኣማንነት ይጎድል። ስለዚ ሓንቲ እዚኣ እውን ፀገም እያ። ካልኣይቲ ፀገም ፐርሰፕሽን ይብልዋ፣ ኣብ ርእሰን ኣቐሚጠንኦ ዘለዋ ንሳተን ባዕለን ተን ደቂ ኣንስትዮ፣ እዚ ፖለቲካ፣ እዚ ማሕበራዊ ጉዳያት፣ እዚ ኮሚኒቲ ናይ ወዲ ስራሕ እዩ ኢለን ይኣምና። ስለዚ ካልኣይቲ ፀገም ከማን ንሳተን ኣብ ርእሰን እዚ ናይ ወዳት እዩ፣ እዚ ናይ ዋልድ እዩ ዝብሎ። ገሊኡ ከዓ እቲ ኮሚኒቲ ባዕሉ ወይ ከዓ እቲ ሕብረተሰብ ወይ እቲ እምነት ወይ እቲ ባህሊ እዚ ናይ ወዲ እዩ፣ እዚ ናይ ጓል እዩ ስለ ዝብለን፣ እሳ እውን ከም ካልኣይቲ ሽግር ጌርና ከነቐምጣ ንኽእል ኢና። ሳልሳይ ሞቲቬሽን የብለንን፣ ደባራትዐን የብለንን። ግደ ሓቂ ምዝራብ ዝዓበየ ደቋሲ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ብፍላይ ኣብ ማሕበራዊ ጉዳያት ንክሳተፋ ኣቦ፣ ሓው፣ በዓል ቤት እዩ። እዚኣ ትሕባ ነገር የብላን። መብዛሕቶም ሰብኡት ነንስቶም፣ ንደቆም፣ ንኣሕዋቶም ኣብዚ ማሕበራዊ ጉዳይ ንኸይሳተፋ ዝኽልክሉ መብዛሕቶም ቶም ደቂ ተባዕትዮ እዮም። ሃገርና ከዓ ከም ባህልን ከም እምነትን እቲ ወዲ ተባዕታይ ብዙሕ ድምፂ ናቱ ስለ ዝስማዕ ንጓል ኣንስተይቲ ንኸይትኸይድ ሞቲቬት ስለ ዘይገብራ፣ ስለ ዘየተባብዓ ናብኡ ኣይትኸይድን እያ። ሓንቲ ምሳሌ ክነገረኩም ብጣዕሚ ዝገረመትኒ። ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ሊድስ ዝበሃል ከድና። ኣብቲ ሊድስ ናይዞም ስምረት መንእሰያት ንድሕነት ሃገር ዝበሃሉ ናቶም ኣኼባ እዩ ነይሩ። ኣብቲ ናይ መጀመርያ ክምስርትሉ እንከለዉ እዩ ኣነ ከይደ ባዕለይ ዝረኣኽዋ ማለት እዩ። ኣብቲኣ ኣኼባ ታዕሽሙ ግበሩ ተባሂሉ፣ ግሩፕ ዲስካሽን፣ በብግሩፕ ኮንካ ትዘራረብ ማለት እዩ ብዛዕባ እቲ ጉዳይ። ኣጋጣሚ ኣብቲ ኣኼባ ብሙልአን እንተ ሰለስተ ዋልድ እንተ ክልተ ዋልድ ጥራሕ እየን ነይረን፣ ደቂ ኣንስትዮ ኣይነበራን። ስለዚ ካብተን ሓንቲ ግሩፕ እቲ ክዘራረባ እንከለዋ እቲ ታዕሽሙ ገይረን ግሩፕ ገይረን ሓንቲ ጓል እያ ነይራ። ሕጂ እንታይ ኢሎማ፣ ናይተን ግሩፕ ተዘራሪቦም ኩሎም ዝተዘራረብሉ ሓደ ወኪል ኮይኑ ወፂኡ ኣብቲ ስቴጅ ይነግረካ ማለት እዩ። ከምዝን ከምዝን ተዘራሪብና ኢሉ። ስለዚ ኣብታ እሳ ዝነበረታ ግሩፕ እሳ ጥራሕ ጓል ስለ ዝነበረት ክብረት ንዓ ኢሎም፣ በሊ እስኺ ተዛረብልና ኢሎማ። ነዚ እዛ ባዕላ ሳማራይዝ ገይራ ክብክብ ኣቢላ እዝን እዝን ኢና ተዛሪብና ኢላ ነቲ እኩብ ክትነግሮ ማለት እዩ። መጀመርያ ኣብያቶም ኢሎማ፣ ናይ ግድን ጓል ይኽስኽ ትዛረብ እዩ። ሕጂ ካብ ኣፋ ዝበለቶ እየ ደግመልኩም ዘለኹ። ኣብ ስቴጅ ወፅያ፣ ኣነሲ እዞም ብፆተይ ኣነ ጥራይ ጓል ስለ ዝኾንኩ ንዓይ ደገ ወፂ ክተዛረቢ ኢሎምኒ። ናይ ብሓቂ ግን ደገ ወፅየን ንኸይዛረባ ዝኽልክልወን እቶም ኣወዳት እዮም። ስለዚ ካብ ንዓይ ተዛረቡ ትብሉኒ ሲ ዋላ እስኹም ወፂኹም ተተዛሪብኩም ዳርጋ ጓል ተዛረበት ገይረ እየ ዝወስዶ ኢላ ሓጭጫ ትብሎም። ምክንያቱ ኣብ መጨረሻ እስኹም ኢኹም። ስለዚ እንታይ ኢልኩም ጓል ጓል ኢልኩም ንዓይ ትብሉኒ? ዋላ እስኹም ተተዛረብኩም፣ ወፂኹም ተተዛሪብኩም ዳርጋ ንሕና ተዛረብና ኢና። ምክንያቱ ኣብ መጨረሻ ሲ እስኹም ኢኹም እኮ ነታ ጓል ኣይትኺዲ ትብልዋ። ንሓፍትኹም ድያ፣ ንሰበይትኹም ድያ፣ ነዴኹም ድያ ኣሽሙ ትብልዋ ኢላ ማለት ሕጫጨን ትምህርቲ ሓዘልን ዝተዛረበታ ትዝከረኒ ማለት እዩ። ስለዚ ሳልሰይቲ ምትብባዕ የለን ካብ ኣቦ፣ ካብ ሓው፣ ካብ በዓል ቤት፣ ብፍላይ በዓል ቤት። ራብዐይቲ ከም ምክንያት ክትከውን ትኽእል ሮል ሞዴል የለን ክትቀድሖ ትኽእል። ሕጂ ግን በብቑሩብ ንምሳሌ ሎሚ ፋጥማ ኣምፂና፣ ገነት ደርጊ ዳርጋ ሳልሳይ ወርሒ ገይርና ትኸውን ተመሓድሮ ኣላ ነዚ ኢንተርቪው ናትና። ብዙሓት ሰባት ሕጂ ካብ ገነት ክቐንኣ እየን ማለት እዩ። ብዙሓት ሰባት ሕጂ ካብ ፋጥማ ክቐንኣ እየን። ቅንኢ ማለት ሮል ሞዴል ማለት ክቐድሓ ክእላ እየን ማለት እዩ፣ ይተባብዓ ማለት እዩ ካል ኣዘራርባ። ስለዚ ጓል ኣንስተይቲ ሮል ሞዴል ዘይምህላው ከዓ ይዕንቅፀካ እዩ። ሕጂ ግን ኣብ ሚድያ ወፂአን ምስ ረኣይወን ምናልባት ሕጂ ካል መዓልቲ ጓል ክንዕድም እንተ ደኣ ኮይንና ናብዚ ከነምፅኣ ምናልባት ካብቲ ቅድሚ ሕጂ ዝነበረና ሓያል ፀገም ቁሩብ ጉድል ይብለልና ይኸውን። ሕጂ ከምኡታት ማለት ሮል ሞዴል እንተ ደኣ ኣለዋ ትቐድሖታ ጓል ንዕኦም ትቐድሕ። ሓምሸይቲ እዚ ክፀርፍ ኢለ ኣይኮንኩን ግን ናይ ሰውራ ባህሊ ንብሎ። ናይ ሰውራ ባህሊ እንታይ ምሂሩ መሲልካ? ሰውራ ጅግንነት ትብል ቃል ጥራይ። እታ ጅግንነት ከዓ ኣብ ሜዳ ከይድካ ወይ ትስዋእ ወይ ትስንክል ወይ ተጋዳላይ ነይርካ፣ ካልእ መግለፂስ ዘይብላ ኮይና። ሕጂ ይትረፍ ደቂ ተባዕትዮን ደቂ ኣንስትዮናሲ ደቂ ተባዕትዮ እውን ካብ ሰውራ ሒዞማ ዝመፁ ትምህርቲ መስዋእቲ ጅግንነት ትብል ጥራሕ እያ። ኣብዚ ዱንያ ግን እንታይ የድልየና? ጥራሕ ጅግና ተጋዳላይ ኣይኮነን ዘድልየና፣ ጅግና ኣደ ተድልየና፣ ጅግና በዓልቲ ቤት ተድልየና። ኣበይ? ኣብ ሓዳራ። ጅግና መምህር ተድልየና። ኣብ ምንታይ? ኣብ ምምህርና። ጅግና ኣደ ተድልየና። ኣብ ምንታይ? ኣደ ኣብ ምዃና። ጅግና ሓኪም ተድልየና። ጅግና፣ ጅግና፣ ጅግና ትብል ቃል ኣብ ምትኳስን ኣብ ሰውራን ኣብ ሜዳን ጥራይ ኣይኮነትን። ኣብ ኩሉ ጅግና የድልየና። ጅግና እንታይ ማለት እዩ? ብካልእ ኣዘራርባ ጅግና ማለት እኮ ነቲ ዝተዋህቦ ስራሕ ብፅፉፍ ዝሰርሕ ማለት እዩ። ካልእ ትርጉም የብላ። ተጋዳላይ እኮ ጅግና ዝተባህለ ተጋደል ኢሎሞ፣ ተቃለስ ኢሎሞ ብፅፉፍ ተቃሊሱ ማለት እንዲ ሓቀይ፣ ካልእ ትርጉም እኮ የብላ። ስለዚ ቃልሲ ጅግና ክንብል ከለና ጅግና ሜዳ ኮንካ ምትኳስ ጥራይ ኮነ ወይ ተጋዳላይ ምንባር ጥራይ ኮነ፣ ኣብ ኩሉ ኢኻ ጅግና ክትኮን ዘለካ። ጅግና ማለት ከዓ ትርጉማ ነጊረ እንታይ ኢለ? ጅግና ማለት ነቲ ዝተዋህበካ ስራሕ ብፅፈት ምስራሕ ሓደ ናይ ጅግንነት ኣሽሙ። ስለዚ እቲ ሰውራዊ ባህሊ እውን ይትረፍ ንጓል ንወዲ እውን ዓንቂፁ ሒዝዎ። ስለዚ እተን ደቂ ኣንስትዮና ከዓ እተን ሮል ሞዴል ናተን እቲ ጅግና ናይ ተጋዳሊት ጥራይ ኣይኮነትን። ጅግና ኣደ፣ ጅግና ተዋሳኢት፣ ጅግና ተዛራቢት፣ ጅግና ደራፊት፣ ጅግና ኩሉ። እታ ጅግና ትብል ቃልሲ ኣብቲ ኩሉ ዘድሊ ስራሕ ደኣ እምበር ኣብቲ ምግዳል ትብል ጥራይ ኣብኣ ተታሒዛ ስለ ዘላ እያ ንብል። ስለዚ እዚአን ሓሙሽተ እዚአን ከም ኣነ ሽግራት ገይረን ይወስደን። ኣብ መጨረሻ ግን ዝዓበየ ፀገም ኤርትራዊት ጓል ኣንስተይቲ ኣብዚ ሃገራዊ ጉዳይ ንክትሳተፍ ድዩ ከይትሳተፍ ኣብ ዝኾነ ነገር ቀዳመይቲ ተሓታቲት እታ ጓል ኣንስተይቲ ባዕላ እያ። ኣብዚኣ ቅሬታ ግበራለይ። ቀዳመይቲ እሳ ባዕላ እያ። እሳ ድሌት እንተ ደኣ ኣሕዲራ ክትገብር ትኽእል እያ። ምሳሌ እስኻትክን ቅድሚ ክንደይ ዓመት ደቂ ኣንስትዮ ከለኽን ንሜዳ ክትከዳ ዝገደደክን ኩነታት እኳ እንተኾነ ግን ከም ሰብ ኣብ ውሽጥክን ዝነበረክን ናትክን ሞቲቬሽን እዩ፣ ናትክን ድፍኢት እዩ። ስለዚ እታ ጓል ዋላ ወዲ እውን ይኹን መጀመርያ ተሓታቲት እታ ጓል እያ። እሳ እያ ድሌት ከም ዘለዋ ከተርኢ ዘለዋ። ከመይ ገይራ ድሌት ከም ዘለዋ ተርኢ እንተ ኢልኩምኒ፣ ኣነ እንታይ ከም ዝደሊ ኣይፈልጥን ኣለኹ እሞ ሓግዙኒ ኢላ እንተ ሓቲታ፣ ወይ ከዓ ኣነ እዝን እዝን ይደሊ ኣለኹ እሞ ነዚ ዝደልዮ ክረኽቦ ኣበይ እየ ዝረኽቦ ኢላ እንተ ኣድቫይስ ሓቲታ፣ ተቐዳመይቲ ስቴፕ ወይ ከዓ ስጉምቲ እሳ እያ ማለት እዩ። ስለዚ ጓል ኣንስተይቲ እንድሕር ደኣ ክትዋሳእ ደይደልያ ሰበይትኻ ኮይና እውን ክትዋሳእ ኣይትኽእልን እያ፣ ይትረፍ ኣብ ካልእ ናይ ሚድያ። ኣብ መጨረሻ እሳ እያ ትውስን። ኣይምርዓውን እየ ተኢላ መን ዶ ግድዳይ? ኣነ ምስዚ ሰብኣይ እዚ ኣይቅመጥን እየ ተኢላ መን ዶ ግድዳይ? ስለዚ ቀዳመይቲ ተሓታቲትን እታ ቀዳመይቲ ስጉምቲ ክትወስዳ ዘለዋ እታ ጓል ባዕላ እያ። እሳ ከዓ እንታይ እያ? ትፈልጥ እንተ ደኣ ኮይና ነቲ ትፈልጦ፣ ዘይትፈልጥ ኮይና ድማ ኣነ ከምዚ ይደሊ ኣለኹ እሞ ከመይ ገይረ ይረኽቦ ኢላ እንተ ሓቲታትካ ትሕግዛ። ከመይ ገይረ ኣብ ኮሚኒቲ ኣቱ ተኢላትካ ትሕግዛ። ከመይ ገይረ ኣብ ማሕበራዊ ጉዳይ ይኣቱ ተኢላትካ ትሕግዛ። ኣብ ርእሲ እዘን ሓሙሽተ ከም ምክንያታት ጌርና ወሲድናየን ዘለና፣ ኣብ ርእሲኡ እዚ ሎሚ ንገብሮ ዘለና ጎስጓስ ባዕሉ ሓደ ንኸምኡ ሓጋዚ እዩ። ንዓኻትክን ኣምፂናክን ናይ ሓያል ተመክሮ ዘለክን ተመክሮኽን ንሰብ ተካፍሎ ኣለኽን፣ እሱ እውን ሓደ ትምህርቲ እዩ። ስኒት እውን 50 ካብ 100 ደቂ ኣንስትዮ ኣባላት ኣምፅያ፣ ብፍላይ ኣብቲ ኮኦርዲኔሽን ኮሚቴ ዝበሃል ወይ ከዓ ኣብቲ ምምሕዳር ኢላ፣ እዚታት ባዕሉ ከም ንኣሽቱ መፍትሒታት ክኸውን ይኽእል ይብል። ይቐኒል። ራይ የቐኒልና ዶክተር፣ ኩሉ ወዲእካዮ ኢኻ፣ ኣብሪህካዮ ኢኻ። ተመክሮ ናይ ደቂ ኣንስትዮን ኩሉ እቲ ሓገዛት ናይ ደቂ ኣንስትዮን ኩሉ ገሊፅካዮ ኢኻ። ናይ ሎሚ መደብና ኣብዚ ክንውድእ ኢና መስለኒ። ክቡራት ተዓዘብቲ፣ ናይ ሎሚ ዕላልናን ወይ ከዓ ዘተና ምስ ገዲም ተጋዳሊት ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ዝነበረት ሓፍትናን ኣዴናን ፋጥማ ሳሊሕ ዓብደላ ካብ ካናዳ እዩ ነይሩ። ፋጥና፣ ዕድሜና ኣኽቢርኪ፣ ዕድመ ስኒት ኣኽቢርኪ ምስ ደቅኺ ወይ ነሕዋትኪ ተመክሮኺ ክትገልፂ ብዘይተጉላባነት ዕድሜና ኣኽቢርኪ ብምምፃእኪ ወይ ፍቓደኛ ብምዃንኪ ብስመይን ብስም ስኒትን ከመስግነኪ ፈቱ። ኣብኣ ከለኹ ክገልፀልኪ ዝደሊ ከዓ እዛ መደብ እዚኣ ካብ ንጅምራስ ናይ መጀመርያ ጓል ኣንስተይቲ ንስኺ ኢኺ ዘለኺ ማለት እዩ። እስኺ ኢኺ ተሳቲፍኪ ዘለኺ ኣብዚኣ ብጣዕሚ ሕብንቲ እየ ማለት እዩ። ስለዚ የቐንየልና ፋጥማ፣ ንካልኦት ደቂ ኣንስትዮ ከዓ ከምኡ መፂኽን ተመክሮኽን ክትገልፃ ዕድሜና እንዳሰደድና ኢና ኣብኡ ከለና ማለት እዩ። የቐንየልና ክብለኩም እደሊ። ዶክተር ኢብራሂም ከዓ ንኩሉ ዘብረሃብካና መብርሂ የቐንየልና። ክቡራት ተዓዘብትና፣ መደብና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። የቐንየልና። ብሩኽ ምሸት ወይ ብሩኽ መዓልቲ በብዘለኹሞ ማለት እዩ። የቐንየልና ገነት፣ የቐንየለይ ፋጥማ፣ የቐንየልና። Thank you, thank you. የቐኔልና ዝገበርኩምለይ ብጣዕሚ ኣኽቢርኩም ዝዓደምኩምኒ። ኣነ እውን ስጋዕ ሕጂ ስቕ ኢለ ፀኒሐ ይኣቢ ፀኒሐ ሕጂ ሕራይ ምባለይ ብጣዕሚ ኣነ እውን ብዙሕ ተማሂረ። የቐኔለይ፣ የቐኔለይ ንሰማዕትኹም ንኩልኹም። እትገብርዎ ዘለኹም ከዓ ብጣዕሚ ፅቡቕ ስራሕ እዩ እሞ ሓይልን ጥዕናን ንኩላህና። ሰላም። ሓንቲ ናይ መጨረሻ እንተ ዳ ፈቒድክለይ ሓንቲ ሰከንድ ንደቂ ተባዕትዮ ክብሎም ዝደሊ፣ ጓል ኣንስተይቲ ዕድል እንተ ደኣ ረኺባ ከምቲ ወዲ ተባዕታይ ዝገብሮን ዝያዳን ክትገብር ከም ትኽእል ከዓ ኩላትና ደቂ ተባዕትዮ ክንርዳእ ይግባእ። የቐንየለይ። Thank you። ብሩኽ ምሸት። የቐንየልና ኩልኹም። Thank you. ሎሚ በዚ ዘመንና መምዘኒ ናይ ሓደ ጅግና ፖለቲከኛ ዝበሃል ወይ መራሒ ጅግና ናይ ሃገር እዩ ዝበሃል ብስለት ኣእምሮ ዘለዎ፣ ብስለት ፖለቲካ ዘለዎ፣ ጸላኢ ዝነበረ ናብ ፈታዊ ዝቕይር፣ ፈተውቱ ዘብዝሕ፣ ርሑቕ ዘለዉ ዘቕርብ፣ በረኻ ኮይኖም ብረት ዘዋጣውጡ ዘለዉ ንዑ ዓዲ ተው ሰላም ምሳይ ተወዳደሩ ዝብል፣ ዝኾርየ እንተልዩን ዝእዝዝ፣ ዝተበደለ እንተልዩን ዝኽሕስ፣ ኣቱም ናይ ትማል መቓልሕ ናይ ሎሚ ዕቡሳን፣ እዚ ኻብ ዘይኮነ ተዓስብ ናትኩም ሞሳን። ብርሖይ ከለኹ፣ ብርሖይ ከለኹ ክኾነኩም ልሳን። ኣርካናተይ ዓደየይ ሰብ ታሪኽ ሰብ ቅያም ዕለተ ምሕረትኩ ክሳብ ካዝሪኣ እናኽዝክረኩ እናኹይ ጉዳ ኣካ ኸንዳይ ኣኽለጸ ምንዳ ኣርካናተይ ኣርካናት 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 ጀጋኑ ሰብ ቃልሲ ንዓኹም ዘይትዝክር ንዓኹም ዘይትቃለስ ትርፈኒ ነብሲ። ኣንቱም ዋያታተይ ናይ ሃገርን ህዝብን ክውልተልኩሙና ሃንደበትን ወዝብን ድምፅኹም ምጣሙ ስመን ወሓሸ ናይ ምንባር ግዜኹም ደኾን ተሓሸሸይ ደኾን ተሓሸሸ ደኾን ተሓሸሸ ደኾን ተሓሸሸ። ሕጊ ዝደናይ ሕጊ ዶ ይህሰ ገበን ዶ ክለይኡ ብፍርዲ ዘይጉሰ ብፍርዲ ዘይጉሰ ኣንቱም ማዕተብ ሃገር ህዝባውያን እምንቶ ጉዳይ እንደኾነ ዘይቀርብ ኣባይቶ ዘይለዓል ኣባይ ወይ መከራይ መከራ ኣታ ድምፅኹም ክዕበስ ኣርካናተይ ግዳይ ናይ መቆት ደይ ደይለይ ኣና ኣስማትኩም ግረቦ ይትረፍና ግዳርያ ብውሕድ ብዛይ ፍቕሪ ሰላም እኳ ግበር